Tiga jumbatan nang diresmikan di kawasan Jalan Sungai Lulut akan menjadi gerbang masuk dari Banjarmasin ke Kabupaten Banjar di Jalan Martapura Lama wan menjadi awal penguraian kemacetan nang terjadi di kawasan tersebut. Jumbatan nang lebar ini selain mengurai kemacetan, jua membantu perekonomian warga di Kabupaten Banjar. Tiga jumbatan yang diresmikan di kawasan Jalan Sungai Lulut, yaitu dua jumbatan di Sungai Gardu wan sabuah jumbatan di Sungai Lulut oleh Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor, jelang tengah hari Kamis 27 Februari 2020, akan menjadi gerbang masuk dari Banjarmasin ke Kabupaten Banjar di Jalan Martapura Lama wan menjadi awal penguraian kemacetan yang terjadi di kawasan tersebut. Bupati Kabupaten Banjar Khalilurrahman wayah ditakuni Prima TV usai peresmian merasa sangat bersyukur dengan dibangunnya jumbatan baru ini. Karena jumbatan yang sebelumnya berukuran kecil wan terbuat dari kayu ulin, wayah ini dibangun dengan beton. Menurut Khalilurrahman, jumbatan yang lebar ini selain mengurai kemacetan, jua membantu perekonomian warga di Kabupaten Banjar karena memudahkan mengangkut hasil pertanian ke Banjarmasin wan ke daerah lainnya. Semuanya adalah di wilayah Kabupaten Banjar. Saya kena bagian pembebasan, pembebasan tanah. Alhamdulillah, Paman menganggarkan melalui APBD Provinsi untuk perbaikan jembatannya. Alhamdulillah, hari ini saya sangat bersyukur bahwa kita meresmikan jembatan ini untuk kelancaran yang dulunya sebelumnya jembatan dari kayu macet yang luar biasa, sekarang insya Allah akan lancar demi kesejahteraan masyarakat dan salah satu Kabupaten Banjar sejahtera dan barokah. Khalilurrahman mengaku sangat mendukung adanya keinginan Gubernur Kalimantan Selatan yang akan melakukan pelebaran jalan di kawasan Sungai Lulut, bahkan siap membantu anggaran pembebasan lahan. Namun pihaknya terlebih dahulu, ujar Khalilurrahman, akan melakukan sosialisasi kepada warga Sungai Lulut mengenai rencana pelebaran jalan tersebut.